Bi Leisem an de Lippe, do satt en blondet Wicht, et speigle sik in't Water sien wunderscheun Gesicht. Ik stonn an't annere Euver un keik ehr gerne tau, es ne olle güste Kau. Ik schwamm no ehr dör't Water, dat was je wahne keul. Men de verleifte Kater hett doför keen Gefeul. Ik steig an't annere Euver, bloß Schaum sog ik no tolest. Et dei mi leid, ganz sieker is dat ne Nixe west. Sunnenvügel kloppen, ein alter Brauch, den wir als Kinder mit unserem Vater oft vollzogen haben. Was ist Sunnenvügel kloppen? Es musste bei Sonnenaufgang geschehen. Dazu brauchte man zwei Holzscheite, mit denen an die Stall- und Scheunentore in Rhythmus geklopft wurde, wie es bei Zimmermannsleuten beim Richtfest üblich ist. Das Klopfen wurde drei- bis viermal im Abstand von einer Minute wiederholt. In den 20er Jahren dieses Jahrhunderts war der Brauch noch verbreitet, aber seit langem wird dieser Brauch wohl nur noch auf ganz wenigen Höfen gepflegt. Mein Bruder sagte, ich werde ihn pflegen, solange es möglich ist. Und das hat er auch getan. Mein Vater war krank und es war Sünte Peiter. Und er ließ sich ein Brett, ein Holzbrett, an das Bett bringen und hat die Sonnenvögel geklopft. Und am Abend ist er gestorben. Ein alter Spruch sagt: Herot, herot, Schwullevügel, Sankt Petrus Stuhlfeier ist kumen, verboten dir Haus, Hof und Stall, Hauer, Schoppen, Scheunen, anders all, bis auf diesen Tag über Jahr, dat hie keenen Schad widerfahr. De Wasel was bi Söppken, do frigge se no Göppken. Do was se gar nich trorig un he was auk nich lorig. Se sog auk nich mehr wittgeist oot, se was je nu ne junge Broot. De Wasel no dat Reiterfest, do rieden se in't warme Nest. Dat Friggen fängt bi Söppken an, de Hochtiet was bi Köppelmann. Se köffen sik en Kinnerwagen, nu heft se al lang dat Huus vull Blagen. Wi hebbt se doch raupen. En plattdüütskes Vertellsel von Ottilie Baranowski. Se lot mi an Schwalben denken, an halfwössige, lüttke Schwalben, de von Wind hin un her schmieten werd. Mit schwattbrone Äugskes trohet se no Süden. Se sippket un sippket in frümde Wöör, es use eine se nich versteiht. Si, si, secht de schwattbrone Schwalbenmann, wenn siene schwattwitt Schwälfken em in feine, hauge Töne wat tautisket. He geiht ihr no Feierabend to Hand, nimmt ihr den schworen Emmer mit Water af, bringet den ballstürigen Wagen vull Affall weg un trecket getreu den unselig schwäusten Blasebalg von Staubsauger echter sik hier, dör alle Stuoben un Flüre in't ganze Huus. Guten Tag, secht se, oder guten Abend, nix Feierabend? Jeden Dag in de Feifdageweke geiht dat so. Alltieds ein un desölve Froge, nix Feierabend? Ik kann't mangs nich mehr hemmen, secht de Kollege. Et regt mi allmählich up, secht de annere. Ejal wech, jeden Nomdag secht se datsölve. Guten Tag, nix Feierabend? Un dann kiekt se een an es en Unwesen, dat 'm hier no to sitten un to schrieven un to daun hett. Nich es no Feierabend kanns in Rohe arbeiden, et geiht een an de Nerven. Dat mäkt de Stress, segge ik. Quatsch, Stress. De Lüe sollen Döötsk köjen, wenn se al hier sind un use Geld schiepern willt. Un use schmierige Arbeit maakt, de hiertolanne keen Mensk mehr daun will, sett ik echteran. De Kollege mäkt Augen es Wagenrier. Woso dat? Wi hebbt doch Arbeitslose genaug. Lot de Kanaken doch in ihre Lehmhütten trüggegohn. Do hebbt se satt an ihren eigenen Dreck to eulen. Gut, aver wi hebbt se doch ut ihre Lehmhütten eruthaalt in use Wirtschaftswunderland. Wi hebbt se doch raupen, es wi se neidig han. Aver no hebbt wi se nich mehr neidig, de. Ganz kurt af seggt de Kollege dat. Dat is süss gar nich siene Art. He mott doch wohl von de viele Weierigge hierhen un dohen un all den Aktenkraam wahne strapazeert sien. Mott doch wohl an den Stress liggen, den he partout nich wohrhebben will. He is no jung, segg he, un he kann em no, segg he. Un dobi mäkt he en Gesicht es sieben dulle Döwels un wöhlt weer in sinnen Aktenbierg. Ik keek tüskenteids up de Ohr. Ik kreeg en raar Geföhl in de Magengegend. Glieks, foorts mott et an de Dür kloppen. Dann kiekt de schmalspitzke schwattwitte Schwalbe weer mit ihre Kuolknoppenaugen dür de Gliewe un frög: Nix Feierabend? Et kloppt. Sachte, vörsichtig kloppt et. Sachte, vörsichtig geiht de Dür los. Entschuldigung, seggt dat Schwälwken, ich putze, nix stören. Et flügg mit schwattwitte Fittken hennig öwer Fensterbänke, Heizung, Disk un Stäul, dat mi den knuddelig gielen Putzlappen es güldenen Flügelschlag utsöht. Un dat Schwälwken summt dobei ne frümde Melodei, biewert un vibriert in de Stimme un lacht hell op, es van miene Akten opkeke un segge: Prima, Señora. Se stoppt den güldenen Wischlappen in de Schürtentask, lacht mi glücksfröndlich an un verklört mit Hand un Faut un flinke Wöör, dat se drei Kinner hett. In Spanien, verstehst du? Jau, ik verstah. Ihre olle Moder sorgt för de Enkelkinner. Mama krank, verstehst du? Kinder keine zu Deutschland. Wohnung, so klein. Se wisst mit utgekrempte Arms, wo klein de Stuobe is, in der se mit ihrem Mann nu wohnt. Drei Familien, ein Toilett, verstehst du? Das is nix gut, segg se. Is ja auk nich. Un no in de Ferien sall ein von ihre Kinner kommen. To Besöök. Tochter 12 Jahre, nix bleiben hier, ein Zimmer zu klein, verstehst du? Et stört mich nich, dat verstehst du. Et lett mi bloß kene Roh mehr. Wiekenlang keek ik alle Saterdags in Blättken, Päcksken för Päcksken studeere ik dür, ik telefoneere un frog mi daut un dusselig: Ausländer? Nein, Ausländer nehmen wir nicht. Düsse Antwort kreeg ik wohl 20 Mol. Un de twei Mol, wo in utlännergerechten Altbau ne billige Wohnung frei west is, kumm ik mit miene Anfrage to late. Vandage hett et klappt mit ne Wohnung för spaanske Utlänner. Ik mott doför bürgen, dat se proper sind, dat se de Miete betahlt. Hauge Miete för en kolt Huus ohne Keller, ohne Heizung, owwer mit en Schuotstein drin un mit en Uoben för warm Water in de Küke un Badestuwe. Kinder bald spielen und smuddelig machen in Hof, seggt dat Schwalbenmöderken glücklich. Warm Wasser, verstehst du, picobello. Op en Mol kann auk de Schwalbenmann köjen. Danke, segg he un legg verliegen en 100-Markscheen op en Disk. Sie telefonieren, fahren Auto, segg he. Un sien schwattwitte Schwälwken steiht echter em to sippken, blenkert mi mit kuolschwatte, fuchte Augen an un wieset ihre blanken Tienkes. Ik schüll den Kopp, ik sin reinweg bestött. Ik schoof dat Geld wejer trügge. Ich verstehe, resolveiert sik dat Schwälwken, fummelt den blauen Scheen in de Westentaske von ihren Schwalberich un nickköppet mi tau. Ich mache morgen, verstehst du? En guden spaansken Rautwien hett et in sik. He trecket nich een dat Fell över de Ohren un auk nich benene, wenn em Klucksken för Klucksken un Dröppken för Dröppken, so raut es dat Blaut von spaansken Stier, över de Tunge krupen lött. Boten hört em dann de Schwalben op en Draht sippken von Summersunne un Südland söchten. Un ut den runden, rauden Buddel spitkert hen un wejer ne feine, feine Schwalbenstimme: Jetzt Feierabend, verstehst du? Wat en Summer. Von Heinrich Haßmann. Wat was 't doch en Summer, de was doch 't reinste Gottes Wunner. So viel schöne Sunnendage, manchen was 't ne reiche Plage. Af un tau was 't viel to heit, ümmer drüppele em de Schweit. Un af un tau en bitken Riegen was för Mensk un Veih en Siegen. Un dann konn et wejer wassen, un dat alle ohne Hassebassen. In de Ere, an de Hüchte, alles, alles satt vull Früchte. Eerst dat viele Gries in Mai, un dann dat dröge Hei, Irften, Baunen, Appeln, dicke Bieren, könn wi gar nich all vertieren. Runkeln, graut von 20 Pund, Tuffeln genauch un kerngesund. Doch giff et Früchte haupenweise, sinket de Erzeugerpreise. Un dann wett man wejer schand. Keiner seggt dann vielen Dank. Un de Herrgott buoben in Himmel denkt, de Mensken hett en Fimmel. Denk mol no un dank im Stillen, dann deiste wat no Gottes Willen. In de Welt is graute Naut, wie viel Löe schmachtet un gaht daut. Ach, hern doch alle satt to ierten, auk doran werd wi eimol mierten. Un wör et bloß för einen Summer, dann wör dat es en Gottes Wunner.